न्यंमि पासापिं, कवि केसरी चित्तधर हृदयया थाय्‌भु बाखं सफुतिइ च्वंगु बाखं ब्वनेगु झ्वलय् थौं दक्वसिबय् लिपांगु बाखं ब्वनेत्यना। बाखंया नां दु प्रतापया प्रताप। थौंकन्हय् इलय् बिलय् गं वः थें अर्थात् खडेरी जू थें उ इलय् नं वा मवयाः गं वयाः हाहाकार जुइगु झीसं न्यना तया, ब्वना तया। अथे हे नेपाः गालय् वा मवयाः हाहाकार मचय् जुयाः बुंगद्यः नेपालय् हयेमाःगु वंशावलीया बाखं नं नेवाः समाजय् आः तक नं सकसिनं लुमंका च्वंगु हे दनि। थौं ब्वनेत्यनागु प्रतापया प्रताप नांगु बाखनय् नं नेपाः गालय् वा मवयाः गं वःगुलिं अर्थात् खडेरी जूगुलिं प्रजापिनि वा पी मखनाः हाहाकार मचय् जुयाः देशया जुजु जयप्रताप मल्लं स्यंगुइ च्वंगु शान्तिपुर दुने च्वंगु नवनागया हिं च्वयातःगु सफू निभालय् क्यने हल कि वा वइ धइगु विश्वास कथं जुजु स्वयं थः हे शान्तिपुर दुने दुहां वनाः नवनागया हिं च्वयातःगु सफू निभालय् क्यने हःबलय् वा वःगु खँ थ्व बाखनय् च्वयातःगु दु। न्यनादिसँ, थ्व हे किंवदन्ती बाखं दुथ्यानाच्वंगु छपु बाखं प्रतापया प्रताप। बाखं च्वमि खः चित्तधर हृदय। बाखं थथे न्ह्याइ। नेपाल सम्बत 1077 सालया भलभल अष्टमी वल, व नं वा वःगु हे मखु। वा पी मखनाः देशय् हाहाकार जुयाच्वन, दिलापुन्हि खुन्हु नं निभाः दन्न त्वः। जि गःचाः छचाः हुले धकाः वनाच्वनागु, ख्वाउँ बुंगालय् थ्यंबलय् बुँइ वनाः वःपिं दाजुपिं निम्ह स्वम्ह नापलात। अमि ल्यूल्यू वयाच्वना। अमि नं व हे खँ ल्हाना वयाच्वंगु, बांलाक वा मवःगुलिं थौं तक नं वा पी मखंगु। गुलिसिनं नेतातय्‌त ब्वःबिया वल, गुलिसिनं सरकारया आलोचना याना वल। जि उदेक चायाच्वना, वा वयेगु वा मवयेगु नेतातय् नाप वा सरकार नाप छु सम्बन्ध? अले जि निपलाः तःपलाक छिनाः अमि गुथि थाकः वना। अमि मध्ये छम्ह जिमि त्वालय् च्वंम्ह खुब खँ ल्हायेमाःम्ह ख्यालिचाम्ह। जिं वनखतं वय्‌के न्यना, "मखु हो मोहमान दाजु, थथे वा मवः धइगु न्हापा न्हापा जक मजू जुइ ला? थ्व ला प्राकृतिक खँ खः।" मोहनमान दाजु न्हिल, "जुल, छाय् मजू भाजु? नरेन्द्रदेव जुजुया पालय् जुल, बुंगद्यः बिज्याकाः सहकाल यानाबिल। प्रताप मल्लया पालय् नं थः हे शान्तिपुरय् दुहां वनाः सिनाज्या न्यायेकाबिल। आः ग्व, थौं तक नं पुवाचा मतःनिपिं दनि, न सरकारया वास्ता दु, न नेतात धाःपिनि। मखु ला मोतिमा गुर्जु?" जिं ठ्याक्क स्वया, धोती चिनाः थ्यासु दुगु तकुवा तपुलि पुयातःम्ह बाजातिवं मनू छम्ह जिमि न्ह्यः न्ह्यः वनाच्वंगु दु खनी। वं लिफः स्वत, "छु धया मोहमा?" "सरकार व नेतातय् वास्ता मदु धइगु का गुर्जु। अबलय् जुजुपिन्सं गय् गय् जक यानाः वा वय्‌कल धाःगु मखु ला?" "खः।" "धात्थें मोतिमा गुर्जु, बुंगद्यःया बाखं ला न्यनिन, प्रताप मल्लया पालय् छु जूगु?" छम्ह दाजुं न्यन। मोतिमान गुर्जुं "लँय् लँय् बाखं कनीगु ला?" धकाः न्हिलाः बाखं छुना हल। खँ 300 दँ मछि पुलांगु। जुजु जयप्रतापं राज्य यानाच्वंगु, राज्यय् छुं प्रकारया उपद्रव मदु। न्ह्याथाय् स्वःसां साहित्य सेवा, संगीतया चर्चा व शिल्पकलाया पुजा जुयाच्वंगु दु। जुजु थः हे कला थूम्ह व यःम्ह जूगुलिं कलाकारपिं सकलें लय्‌लय्‌ताः। सुयां ख्वाः खिउँ मजू। गुलिं थः ज्याया मान दयाः, गुलिं यक्व यक्व सिरपाः वयाः, गुलिं गुलिं थःगु जन्मकाःछिया तपस्याया फल सयाः। थज्याःगु शान्ति सुविस्ता खनाः सह याये मजियाः अकालं हय्‌काः वल। वा मवयाः वा पी मखनाः हाहाकार जुल। उगु बखतया धार्मिक विश्वास अनुसार पुजा, यज्ञ, जप, पुरश्चरण नं अनेक यात, मज्यू। जापातुं इल, बसिगाः सुचुकल, अय्‌नं मज्यू। तःदनय् नं छु छु यात फुक्कं सितिं, झन झन बुँ गना वनाच्वनं च्वन। दुनियातय् ला छु, थय् जुल महाराज, अय् जुल महाराज धकाः जुजु बः फ्वने दयेवं गाः। धन्दा ला जुजुया धकाः जुयाच्वन। छु यानाः प्रजायात रक्षा यायेगु, उकिं लाय्‌कुलिइ वनेमाःपिं पण्डित बाज्यापिं, जोशीजुपिं नं ग्याग्यां जक वनीगु। जुजुयात छु याःसा वा वइ धकाः कनीगु। अमिसं सिक्व ताक्व कने धुंकल, याके नं धुंकल, अय्‌नं वा वयेगु ला गन, सुपाँय् छकू नं वःगु मखुनि। उगु बखतय् छम्ह जोगी गनं गनं वयाः पशुपति च्वनाच्वंगु जुयाच्वन। व ज्याथः धकाः धायेमाःगु मखु, वया हय्‌कुंगु ख्वाः व वहः थें ज्वाल्ल थीगु चाकः ग्वाय् व सं कनाच्वंगु दु। व 100 दँय् पाः जुइ मखु। व अथिपा नं ज्याथः जुइ धुंकूसां वया लोकसेवा यायेगु इच्छा न्ह्याबलें ल्यासे। गुलि गुलि वासः तासःया खँ कनाच्वनी, गुलि ज्ञान गुणया शिक्षा बियाच्वनी। उकिं न्ह्याम्हय्‌सिनं वयात आजा आजा धकाः श्रद्धा तः, वं नं न्ह्याम्हय्‌सित बच्चा धकाः माया याः। उकिं व वा मवःगु खँ यानाः नं साप हे चिन्तित खनेदु। वा वय्‌केत गुलितक कुतः जुयाच्वंगु दु, व छता छता वं सीकाच्वंगु दु। अय्‌नं वा मवःगु खनाः वइ छुं मनय् वल थें मस्यू, छन्हु जा थुइ इलय् प्वः छप्वः बेकुं च्यानाः तीमा थें धुसि धुसि लुयाः तुति घिसि घिसि ल्वँ ल्वँ वन। गन वन सुनानं मस्यू। जुजु हथाय् चाःगु खनाः मन्त्रीपिनि छुया छुया जुयाच्वन। अज्याःथाय् ध्याकुंचाय् झ्वातां दनाच्वंम्ह छम्ह क्वथा मचाया झस्स लुमना वल थें, ती जक न्ह्यचिलाः न्हकुइ चासुं वल। "शान्तिपुरया सफू पित हयाः निभालय् क्यंसा वा वइ धाःगु।" अले जुजुं "ए, धाःगु दु खः" धकाः तुरुन्त मखंबहाःया गुभाजु व स्यंगुया बरेजु सःताः व सफू पित हयेगु आज्ञा बिल। तर अमिसं गुलि कुतः यात नं व सफू पित हये मफु। अमि न्ह्याबलें पुजा वनीथाय् तक्क जक वनाः पिहां वल। अले जुजु तसकं हथाय् चाल, भचा तंवं "अमित नुसा जि नं वये" धकाः स्यंगुइ वन। ल्यूल्यू मन्त्रीपिं व काजीपिं नं वनेमाल। जुजु अपिं निम्हं ब्वनाः धात्थें शान्तिपुलिइ दुहां वन। तर दुने वनाः स्वानय् जक क्वहां वन, अनसं निम्हं मूर्छा थें जुयाः सने मफु। अले जुजुं सुकुन्दा व कलः नं थःम्हं हे ज्वनाः थः याकःचा दुहां वन। दुने थतलें क्वतलें क्वथापत्तिं चाःहिलाः व सफू मालाः पित हल। निभालय् थ्यासफू फ्यनाः क्यनेवं धात्थें वा नं वल। अले लय्‌लय्‌तातां व सफू हानं दुने तुं तयाः जुजु पिहां वःबलय् शान्तिपुया देपापाखे लँया क्वसं पालुथाय् मनूतय्‌सं हये भुनाः स्वयाच्वंगु खन। अले जुजु नं छु थें धकाः स्वः वंबलय् जोगी छम्ह चताः वनाच्वंगु। व सु, छु याः वःम्ह धकाः सीके न्ह्यः जुजुं वइत छताय् छ्यलिनि दुत यंके बिल। वइगु प्याःगु गेरु वसः त्वकाः गां निं भुतु भुंके बिल। अले जुजुया नापं वंम्ह वैद्यं नारी स्वःबलय् प्वः छप्वः ब्यकुं च्यानातःगु खनेदत। अले जुजुं अन लिक्क लिक्क च्वंपिन्के न्यन, "थ्व जोगी सु? थन न्हिं न्हिं वइम्ह ला? स्व, व प्वः छु, फ्यना स्व।" अन च्वंपिं सुनानं छुं धाये मफु। गुलिं भति भति लिचिलाच्वन, निम्हय्‌सियां व प्वः फ्यनाच्वन। अज्याःथाय् जुजु नाप दुने दुहां वनेत वःम्ह थाय्‌पाजु मूर्छा लंकाः वःम्ह अन थ्यन। वं व जोगीत छकः स्वयाः ल्हाः वासि वासि यानाः, "थ्व जोगी थन गबलें हे वःम्ह मखु महाराज" धाधां वइत स्वःबलय् व पुजा ज्वलं प्वः व चिचा ग्वःगु सुकुन्दा छगः नं खन। अले हानं छकः क्वथीक स्वःबलय् वइ ख्वालय् छगू शंकाया भाव खनेदत। अले जुजुं न्यन, "छाय्, छु?" थाय्‌पाजुं बिन्ति यात, "महाराज, थ्व जोगी थन स्यंगुया न्हापायाम्ह छम्ह थाय्‌पा नरेन्द्र नरसिंह बुबया ख्वाः वः। जिपिं ल्याय्‌म्हचा ल्याय्‌म्हचाबलय् खनाम्ह, वं बराबर शान्तिपुया बयान याइगु चिमिसँ हे तिंतिं स्वाक। गबलें खिउँसे खिउँसे च्वंगु क्वथाय् भूत मुनाच्वंगु दु धकाः ख्याइगु। गबलें इमाइस्वय् तःधिकःपिं चिकंलापा वयाः मस्याः वइ धकाः कनीगु। गबलें गबलें ला म्ह हे कुचुसे च्वंक वाल वाल संपिं नागत दु धकाः नं च्वया च्वया क्यनीगु। छकः ला वं अमि ज्याथः जिथित मुनाच्वंथाय् थ्व नं कंगु दु। अन दुने शान्तिकराचार्य कंकाली जुइक समाधि यानाच्वंगु, वइ नापं नवनागया हिं च्वयातःगु सफू दु। व सफू पित हयाः निभालय् क्यनेवं वा मवसें मगाः। तर छाय् थें मस्यू, लिपा व गन वं गन वं सुनानं लुइके मफु। वइत सछि निदँ आइत बियातये धुंकल। उकिं थन मू थाय्‌पा मदुनि। नुकुं हे थौं तक ज्या यायेगु यानातल। जिं स्वये ला व थें च्वं महाराज। लास वा मवयाः हाहाकार जुयाच्वंगुलिं शान्तिपुलिइ दुहां वनाः व सफू पित हयेत ला वःम्ह मखु ला?" उथाय् लाक व जोगिं फुंक सासः ल्हाना हल। अले वइ लिक्क च्वनाः वासः त्वंकाच्वंम्ह वैद्यं पक्की ब्वलिं न्यन, "आः थःत गय् च्वं?" अले वं तिजक मिखा कनाः स्वत। अन मनूत हुल्ल मुनाच्वंगु खनाः व आश्चर्य चाल, "जि गन? छिकपिं सकलें छाय् थन?" वैद्यं हानं वासः लः भचा म्हुतुइ तय्‌काः धाल, "धन्दा कयाः बिज्याये म्वाः। पलख झासु फिनाः बिज्याहुँ, थपाय्‌च्वः मफय्‌क नं थन थ्यंक छाय् दुःख स्यू बिज्याना व?" व वासःया तेजं वइ ममि क्वाना वल। दम नं भचा गाक्क पाः जुल। अले व तिजक फ्यतुनाः छकः झसुकाः तल। "जि मेता कारणं वइ मखु। थ्व मञ्जुश्री नं दय्‌कातःगु शान्तिकराचार्यया यःगु नेपाल मण्डलय् वा मवयाः हाहाकार जुयाच्वंगुलिं फःसा लोकरक्षाया निंतिं थःम्हं हे शान्तिपुया सफू पित हयाः निभालय् क्यनाः वा वय्‌के धकाः म्हिगः हे वयागु। तर पाक्वय् जक थ्यंबलय् द्यः खिउँल, अय्‌नं पुचपुचि यानाः वया। बातनाय् भचा झासु फिनाः याकनं थ्यंके धकाः न्ह्यःनेपाखें मवंसे थुखें थाहां वया। तर थ्यनी थें च्वंबलय् सासः ल्हानाः ल्हाये मफुत। अथें फ्यतुना व।" जुजुं छकः मन्त्री व मेपिं भारदारपिन्त झी न्हापा लात धइथें लय्‌ताः मिखां स्वत। मन्त्रीं "महाराज" धकाः ल्हाः बिन्ति यानाः जुजुया प्रति श्रद्धा भक्ति क्यन। जोगिं थ्व "महाराज" धाःगु सः तायाः ठ्याक्क लिफः स्वत। जुजु मुसुमुसु न्हिलाः थःत दयार्द्र दृष्टिं खयाच्वंगु खन। अले म्हुचिनातःगु ल्हाः जुजुयापाखे चकंकाः धाल, "कयाः बिज्याहुँ महाराज, छःपिं हे दुहां बिज्यानाः व सफू पित कयाः हयाः बिज्याहुँ।" व ल्हातय् सँ ताःया ताःचा निपु दु। मन्त्रीं जुजुया सन्तुष्टि प्वंकल। "अय्‌सा ला छःपिनिगु सत इच्छा पूर्ण हे जुल धायेमाल। थ्व खँ महाराजं सियाः थःथम्हं शान्तिपुलिइ दुहां बिज्यानाः थौं वा वय्‌काः बिज्याये धुंकल। आः बिज्याहुँ नु, छःपिन्त दुलिइ तयाः छःपिनि आश्रम गन खः अन थ्यंकाबी। व छु, पिने वा वया हे च्वनी तिनि।" धायेत ला व जोगिं लय्‌ताः ख्वाः ज्यानाः "अय्‌सा जिल का, महाराजया जय जुइमा" धाल। तर वइ मनय् गुगु लोकोपकारया ज्याय् प्राण हे नं बीगु भावना दु खः, व ज्या थःम्हं याये मखनाः वइ नुगः मछिं ला छु छु, व खँ सुनां छु स्यू? हानं वया छय्‌छुइपिन्सं वइत आः त्वःताः छ्वइ कि मछ्वइ? अज्याःबलय् छकः नुन्यात। ठ्याक्क स्वयां ला जिपिं बिज्यासलय् थ्यनाच्वने धुंकूगु। अले जि अपिं नाप बिदा जुयाः तःपिं तां वया। अपिं जक लुतिपाखे क्वहां वन। बाखं क्वचाल।